Okaangamgong. Animosh ayaa biinji wiigwaaming. Bizhiki ayaa okaangamgong. Gookoosh ayaa enji-wiinjiishkaang. Baakaakwenh ayaa miishkoong. Waabooz ayaa gtigaaning. Zhiishiib ayaa biitoobiig. Maanshtaanish ayaa gidaaki. Wesiinyag yaawag okaangamgong.